ደል አተህሌኩም ቃድረ ሰላመቸ ትብጽሐኩም ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ተለፍዝዮን ኤረትርያ። እግል ዮም ዕለ 26 ጁላይ ሰነት 2026 ዱሉይ ለሀለ አኽባር እቀርግልኩም። ከክመ ልሙድ ርእስ አኽባር እቡ እግል እብደር። ኩልየት ሕክምና ኦሮታ 114 ደረሳሀ እብ ለትፈናተ ደረጃት ወምህናት ዓፍየት አድሐረት። ወዐለ መሕበር ኤረትርዪን መኤምረት ዕሉም ምድር ወሀንደሰት ተዕዲን ዲብ አስመረ ገብአ። ፈርዕ ዓፍየት አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ናይ ስስ ወርሕ ወራታቱ ጌመመ። ምን አክባር ካርጅ ሱርያ ዲብ ብንየት ዐዳ፣ መነዘመት መጅልስ ቅራን ሐዞተ እግል ተአግዴ ላኬት። ስሉሕ ሐሽም ADF ዲብ ጅምሁርየት ኮንጎ ህጁማት ወደ ሀላ። አንፋር መነዘመት መዓወነት ሻንጋይ ዲብ ኪርግስታን ህድግ ሕበር ወድያ። ተፋሲል አኽባር። ኩልየት ሕክምና ወዕሉም ዓፍየት ሮታ ማሌ 25 ጁላይ እግል ሓምሰይት ኢነታ እብ ለትፈናተ መጃላት ለአድረሰቶም 114 ደረሳሀ አድሐረት። ዝያድ ተፋሲል እሊ ከበር ምን ሳልሕ ሙሰ ወድ ሐቢብ ልትቀደም። ኩልየት ሕክምና ወዕሉም ዓፍየት ሮታ ዮም 25 ጁላይ እግል ሓምሰይት ኢነታ እተ ወዴተ መናሰበት፣ እብ ለትፈናተ መጃላት ተአደርሶም ለዐለት ሐድ ሱሰ ምእተይት አዋልድ ለብእቶም 114 ደረሳይ እብ ዲግሪ ሐቆ መድሐራት፣ አወላይ ዲግሪ ወዲብሎማ አድሐረት። ለአድሐረው 18 እብ ፍንቱይ መቅደረት ሕክምና እብ ናይ ሐቆ መድሐራት ዲግሪ፣ 61 እብ አወላይ ዲግሪ፣ 35 ህዬ እብ ዲብሎማቶም ድራሰቶም ለአትመመው። ገሌ ምን አድሐረው እቱ መጃላት ሕክምና ሕማማት ከርስ፣ ዓም ሕክምና፣ ዐመልያት ሕክምና አርሓም፣ ዕምስና ወሕርስ፣ ሕክምና አጀኒት፣ ዕሉም ለበራቶሪ፣ ሕክምና ራዐዮት ዐበዪ፣ ሕክምና ዕንታት ወሕክምና አንያብ ሸምል። ናይ ሕሽመት ዐዙመት ለትቀደመት እተ ወዚረት ዓፍየት አሚነ ኑር ሕሴን እተ አስመዐተ ከሊመት፣ ሕኩመት ክመ እት ኩሉ መጃላት፣ እት መጃል ዓፍየት እበ ትወድዩ ለህሌት ክስአት ረአስማል ዐቢ፣ እት ቅወት በሸር ወአላት እብ መጆቡ ህዬ እት ሓለት ዓፍየት ሸዐብና ተቅይር ዋድሕ ክምሰል ትሰጀለ እት ተሐብር፣ አህዳፍ ዳይም እግል ልትአከድ ትልም እንዴ ፈግራ እብ መትሐሳር ወመትሰባል ልትከደም እቱ ክም ሀላ ሸርሐት። ክል መዋጥን አሳስያይ ከደማት ዓፍየት እግል ልርከብ፣ ዓፍየት ሙጅተማዕ ታመት እግል ትግባእ፣ እብ ዐቢሁ ህዬ ደረጀቱ ለተሐፈዘ ከደማት ዓፍየት እግል ልትአከድ ጅህድ ትሩድ ሰበት ለአትሐዜ፣ ለአድሐረው ለእግሉ ተዐለመው ዕልም እግል ልወስዕዉ፣ ዝያድ ኩሉ ህዬ አክላቅያት ሽቁል እግል ለሀለ እግሎም ወመቅደረቶም እግል ልወቅሎ ትወሴት። ዐሚድ ናይለ ኩልየት ዶክቶር ጎይትኦም ሐጎስ ህዬ፣ ጠወሮት መቅደረት በሸር ኦሮት ምን አውለውያት ዐድነ ሰበት ገብአ፣ ሕኩመት ኤረትርያ አተላላይ ወነውዕየት ናይለ ልትሀየብ ተዕሊም እግል ተአድምን፣ ፊራሮ ዐቢ እት ወዴ፣ እብ መትመዳዱ ወደረጀቱ ለሳወ ከደማት እግል ልትአከድ፣ ምህም ወራት ስርግል እቱ ለህሌት ወክድ፣ ለአድሐረው ስቡል ጅህድ እግል ለአርኡ ለቡ ተስእየት ውቅል ሸርሐ። ወኪል ለአድሐረው እብ ተረቱ፣ አምዕል መድሐራት እግለ ሸዐብ ወሕኩመት ክስአት ረአስማል ውቁል እንዴ ወደው፣ ለአርፈዐዎም ተ መስኡልየት ዐባይ ሰበት ተአርኤ፣ ከደማት ዓፍየት ዐድነ እተ ትትሐዜ ደረጀት እግል ልብጸሕ ዶሮም ክም ለአገዱ አከዳ። እተ መናሰበት መድሐራት፣ ንቃጥ ውቁል እግለ ሰጀለው መዳልያት ወሸሃዳት ተሀየባ። እት ደንጎበ ህዬ፣ ለአድሐረው እበ እግሉ ረክበው ዕልም ወምህናት እግል ሸዐቦም እብ መትሰባል እግል ልክደሞ ቀሰም ከረው። ሐምዳከ ሳልሕ ሙሰ ወድ ሐቢብ። መሕበር ኤረትርዪን መኤምረት ዕሉም ምድር ወሀንደሰት ተዕዲን፣ መቅርሕ ምህነት እግል ብናእ ሰዋልፍ ሕበር እት ተዕዲን እበ ትብል ስቅራት፣ እት ዮም 24 ወ25 ጁላይ ዲብ አስመረ ናይ ሖል እጅትምዕ ወደ። ርኢስ ለመሕበር አሰይድ ዳንኤል ወልደዮሐንስ ዲብ መክሰቲ ዲበ ለአስመዐ ከሊመት፣ ዐቦት ዳይመት ዲብ መጃል ተዕዲን እት ሰፋየት ቴክኒክ ሌጠ እንዴ ኢትገብእ፣ እት መትሳዳይ፣ አትመቃርሖት ዕልም፣ ምህናት ወናይ ሕበር ገለድ እግል ተጠውር ምህነት እቱ ክምሰል ተተንክብ ሐበረ። አሰይድ ዳንኤል እብ ተውሳክ፣ ሰቅራት ናይለ ወዕለ እግል ኦሮ ምን መሃም መሕበሮም ላቱ፣ መኤምረት አርድ ወሀንደሰት ተዕዲን ምስል እንዴ ጀልሰው፣ ተጃርብ እግል ልትባደሎ፣ ክምሰልሁመ ዶር መስኡልየት ዲብ ዳይመት ዐቦት ስናዐት ተዕዲን ኤረትርያ እግል ልትአከድ ለሸርሕ ክምሰል ትወድሐ። እተ ወዕለ ጌማም ተእሲር ድዋር ወመሻርዕ ዐማር ዓም ተውዴሕ እብ ክሱስ ስናዐት ሸሪከት ተዕዲን ቢሻ፣ እስትራትጅያይ ትልም ተዕዲን ኤረትርያ፣ ሄራር ሸሪከት ተዕዲን ዘራ፣ ክምሰልሁመ ዓም ቴለል ስናዐት ተዕዲን ዲብ ኤረትርያ እተ ልብል ወብዕድ አርእስ ዲቡ ለአተንከበ 14 ውራቅ ሕፍዝ ትቀደመ ወትሀደገ ዲቡ። መሕበር ኤረትርዪን መኤምረት ዕሉም ምድር ወሀንደሰት ተዕዲን ዲብ ወሬሕ ዲሰምበር ሰነት 2019 ለተአሰሰ ዲብ ገብእ፣ አስክ እለ ዝያድ 300 ለትሰጀለው አንፋር ህለው እሉ። ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ግብለት በሐር ቀየሕ ሄራር ሰር ሰነት 2026 ወራታቱ ለጌመመ ዲበ ህድግ ምን ዮም 10 አስክ ዮም 18 ጁላይ ዲብ ኩለን ምዴርያት ለአቅሊም ሰርገለ። እተ ምስል ሙደራእ ምዴርያት ወመስኡሊን እዳራት ደዋይሕ ለገብአ ጌማም፣ መስኡል ለፈርዕ ዶክቶር ዐሊ ሓሎ እተ ሀበዩ ተውዴሕ፣ መትነፈዕ ሸዐብ እብ መአሰሳት ዓፍየት እብ ዓመት፣ እማት ወጀኒት ህዬ ፍንቱይ እግል ልትወቀል፣ እዳርዪን፣ ወካይል ዓፍየት ደገጊት ወሐካይም አገር እብ መቅሬሕ እግል ልሽቀው ክምሰል ወጅብ ወደሐ። ዶክቶር ዐሊ እብ ተውሳክ፣ ዑፊት እም ወዑፉይ ጅና አሳስ ዑፊት ዓይለት ሰበት ቶም፣ እቶም ለረከዘ ወራታት ናይ አውለውያት አውለውየት ክምሰልቱ፣ ለልዐዴ ሕማማት እብ ፍንቱይ ህዬ ሕማም ስፌር እግል ራቀቦት ፋግር ለሀለ በርናምጅ ፍድኢት ህዬ ዝያድ እግል ልትከደም እቱ ትፋና። ወካይል መአሰሳት ዓፍየት ዲብ ምዴርያት እተ እግሉ ቀደመው ተቃሪሮም፣ ራዐዮት ቀደም ሕርስ እብ 4 ምእታይት፣ ዐደድለ ዲብ መአሰሳት ዓፍየት ለወልደ እማት ህዬ እብ 5 ምእታይት ክምሰል ዜደ ሐበረው። መሻርከት እብ ጀሀቶም መሓግዝ፣ መካይን እስዓፍ፣ አድውየት ወካይል ዓፍየት ደገጊት ወሐካይም አገር ሕስር እግል ልትሀየብ ትፋነው። እት ደንጎበ እዳርዪን ወመቅርሐት ሽቅል ናይለ ምዴርያት ፈዛዐት ወመትነፈዕ መጅተማዕ ዲብ መጃል ዓፍየት እግል ሊዚድ ዶር ወመሻረከት እዳራት ደዋይሕ እግል ልትወቀል ትወሰው። እብ ስስዒት ተእሂል ለነስአው አንፋር ወጠንያይ መሕበር ምስክነ ዐቅል ለቦም ወዐቦት ለቦም፣ ክምሰልሁመ አንፋር ወጠንያይ መሕበር ጸማይም ዲብ ዮም 24 ወ26 ጁላይ እግል ቤጽሐት መህረጃን ሰነት 2026 ዕፌ ቀደመው። እሎም ዲብ ሰነት 2025 እግል አርበዕ ወሬሕ ናይ ሴዕ ቆምያትና ለወክል ስስዒት እበ ተእሂል ለነስአው 70 ምስኩናም ዐቅል፣ መቅደረቶም ለሸሬሕ ዳምቅ ዕፌ ክምሰል ቀደመው፣ እግለ ተእሂል ለሀበ ገዲም በዐል ወራት ፈን አሰይድ ካሕሳይ ገብረሂወት ሸርሐ። ርኢሰት ወጠንያይ መሕበር ምስክነ ዐቅል ወዐቦት አሰይደ ይብረሃለም ይዕብዮ ወርኢስ ወጠንያይ መሕበር ጸማይም አሰይድ ወልደምክኤል ስእለ እብ ተረቶም፣ አንፋር ዲብ መህረጃን ዕፌ ስስዒት እግል ልቀድሞ እበ ትከሰተ እግሎም በክት፣ ዲብ መመቅርሐይት ልጅነት ዓዳት ሐምዴሆም እንደ ቀደመው፣ ክእነ መስል አብካት ምስል መጅተምዖም እግል ልትመቃርሖ ወበቃዐቶም እግል ለርኡ ሰበት ሰድዮም፣ ግረ እላመ ሕስር ዛይድ እግል ልትሀየቦም ትፋነው። ዋልዴን እብ እንክሮም ክእኒ መስል አብካት መናፍዕቱ ብዞሕ ሰበትቱ፣ ዲብ መስተቅበል ዝያድ እግል ልትከደም ዲቡ ትወሰው። ሓይሳም ወሓይሳት አክባር ቀበት ዐድ ታብዖ ጸንሐኩም። አክባር ካርጅ ህዬ ሐቆ እለ መዐደይት አቀብለኩም እቡ። እብ ድግማን አርሕብ ብኩም። አክባር ካርጅ ሱርያ። መነዘመት መጅልስ ቅራን ዲብ ብነእ ዐዳ ዶረ እግል ተአግዴ ሕኩመት ሱርያ ትላኬት። እለ ሊከ ለትቀደመት ርኢስ ሱርያ አሕመድ አሸርዕ ዲብ ዮም 25 ጁላይ ምስል አሚን ዓም ናይለ መነዘመት አንቶኒ ጉተሬሽ ዲብ መዲነት ደማሽቅ እተ ወደየ ህድግ ቱ። ወራታት ብንየት ናይለ እብ ሐርብ ለአትደመረት ብንየት ተሓቲት እብ ሰር እንቡት ክምሰል ሀላ ለሸርሐ ርኢስ አሸሬዕ፣ እብ ከማሉ ዲብ መዓሉ ጀላብ እግል ልውዐል እድንያይት ሰዳይት ክምሰል ተትሐዜ አትአመረ። እግለ ሊካ ለትከበተ አሚን ዓም ናይለ መነዘመት ጉተሬጅ፣ መጅተመዕ ዓለም ዶሩ ክምሰል ለአገዴ ገለድ ባዬ ሀላ። አሰይድ አንቶንዮ ጉተሬጅ ሐቆ ሰነት 2009 ዲብ ሱርያ ዝያረት ሰጅል ለሀላ ሳልፋይ አሚን ዓም ናይለ መነዘመት ክምሰልቱ ተቃሪር ለአፍህም። ዲብ ሱርያ ምን ሰነት 2011 እበ ቀንጻ መሻክል አምን ወዐስከርየት ሐድ ሰር ሚልዮን መዋጥኒነ ክምሰል ቀተለው ወሚልዮናት ብዕዳም ክምሰል ትሸዕተረው ልትሸራሕ። እምበል እሊመ እበ መሻክል ናይ አምን ቢልዮናት ዶላራት ለልትዋገም መምተለካት ወብንየት ተሓቲት ደማር ክምሰል ጀሬት እተ ልትሐበር። ሐሽም ስሉሕ ADF እተ ሐልፈየ ሰለስ አምዕል ዲብ ምፍጋር ጸሓይ ጅምሁርየት ኮንጎ እበ ወደዩ ህጁማት ዝያድ 30 መደንይን ክምሰል ቃትለ ዔማታት አክባር ሸርሐያ። እበ ዘብጥ ዝያድ 70 ብዕዳም ክምሰል ተሓከረው ወአብያት ብዞሕ ክምሰል ደመራመ ለሐብረ እብ ተውሳክ ተፍህም። እግለ ህጁም እብ ደቅብ ለሰቀቱ ሕኩመት ኮንጎ እተ ድዋራት ወሰክ ዐሳክር ክምሰል አትፈረረትመ አከደት። ለሐሽም ስሉሕ እተ ሐልፈ አውርሐት ማዮ ወጁን ዲብ ግብለታይ እንክር ጅምሁርየት ኮንጎ እበ ወደዩ እሊ ለመስል ህጁማት ዝያድ 90 አንፋር ቃትል ክምሰል ዐላመ ለልትዘከር ቱ። እት ጅምሁርየት ኮንጎ እግል መሊክ አርዛቅ ንዳል ስላሕ ለወዱ ዝያድ 100 ስሉሓም ሐሽምት ክምሰል ህለው ለወዴሕ ተቃሪር፣ እብ ሰበቡ ለዐድ ዲብ ለትኬለመ ተየልል ኢመስኩበት ሽምት ክምሰል ህሌት ለአፍህም። መስኩበት ደማን እግል ትርከብ እተ ዐድ ፍሩራም ለህለው ሐድ 15,000 ዴሽ ሕፍዝ ሰላም መነዘመት መጅልስ ቅራን፣ እስክ እለ መሃሞም ላለርአ ወቀይ ክምሰል ይአግደው ልትሸረሕ ሀላ። ናይ ደንጎበ ከበር መነዘመት መትሰዳዳይ ሻንጋይ። አንፋር ድወል መነዘመት መትሰዳዳይ ሻንጋይ ዕላቀተን ዲብ መጃላት አምን፣ ዐስከርየት፣ እቅትሳድ ወዲፕሎማስየት እግል ለተርዳ ክምሰል ከድመ ሸርሐየ። እሊ ለአትሐበረ ውዘራእ ካርጅየት ናይለ ድወል ዲብ ዮም 25 ጁላይ ዲብ ክርጊስታን እተ ወደወ ህድግ ቱ። ለድወል መስኩበትለ መንጠቀት ደማን እግል ትርከብ እብ ዓመት፣ መዋዲት እርሃብ እግል ጋብሆት ህዬ ፍንቱይ ለእግሉ ወድየ ተዓውን ክምሰል ለአደቅባሁ እተ ህድግ አትአመረየ። እምበል እሊመ ዕላቃት እቅትሳደን እግል ልጠውራ፣ መትባዳል ትጃረት ወክሰአት ረአስማል እግል ልወስዐ ክምሰልቱ ሕቡራት ህለየ። አንፋር ድወል መነዘመት ሰዳይት ሻንጋይ ዲብ ሰነት 2025 እት ኖስ ኖሰን ዝያድ 380 ቢልዮን ዶላር ለልትቀየም መትባዳል ትጃረት ክምሰል ሰርገለየ ልትአመር። እሊ ክእነ ዲብ ሀላ፣ አንፋር ድወል መትሰዳዳይ ሻንጋይ፣ አሜሪካ ዲብ ረአስ ኢራን ትወድየ ለህሌት ፊራሮ ዐስከርየት እድንያይ ቃኑን ለትከይድ ክምሰልተ ዲብ ሸርሐ፣ እብ ደቅብ ክምሰል ሰቀያሀ ወደሐያ። ዲብ ሰነት 2001 ለተአሰሰት መነዘመት ተዓውን ሻንጋይ፣ ጅምሁርየት ቻይና፣ ሩስያ ወኢራን ለብእተን 10 ደውለት ለትከምክም መነዘመት ተ። ሓይሳም ወሓይሳት ናይ እለ ሰዓት አክባር እግል አትምም ለዐበየ ርእሱ እግል እትገምግልኩም። ኩልየት ሕክምና ኦሮታ 114 ደረሳሀ እብ ለትፈናተ መጃላት ወምህናት ዓፍየት አድሐረት። ወዐለ መሕበር ኤረትርዪን ምእምረት ዕሉም ምድር ወሀንደሰት ተዕዲን ዲብ አስመረ ገብአ። ፈሬዕ ዓፍየት አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ናይ ስስ ወርሕ ወራታቱ ጌመመ። ሱርያ ዲብ ብንየት ትሕትየት ዐዳ፣ መነዘመት መጅልስ ቅራን ሐዞተ እግል ተግዴ ላኬት። ስሉሕ ሐሽም ADF ዲብ ጅምሁርየት ኮንጎ ህጁማት ወደ ሀላ። አንፋር መነዘመት ተዓውን ሻንጋይ ዲብ ክርጊስታን ህድግ ሕበር ወድየ ሀለያ። ከሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት እግል እለ ሰዓት ዱሉይ ለዐለ አክባር እትለ ተምም፣ ወቅት ኬር ወበርከት ምስል ለተሌ በራምጃትና።